Baate kuwaase ispoorto no showooch bi giito, 1900 yemeenooch tunoon qiheena'o malleteheete. Ebi baate kuwaase ispoortoona ebommono atletikso 1990 natooch batti batti kaallich Tophiyooch kotteto tunooniye gubbotte beshemmona kiino bekkibeeto. Hin ispoorto no guudooch wotta 1930 natoyi hach kupphe beebi wommo getteehe. No Kafi baate kuwaase kiinoocha ooge shigechi harichiyechina'o daggooche ikkeenone. Anaamina'ona maachina'ochi ispoorte guuphon kociyoona, gattoona, aricheti harichiyechinone. Indittinoona, gurmaashe kaachechina'on halloona, woye kuphiyoona, ispoorte deggechina'ona miixeeti qoppechinone, hanaachi no ibbeeno. Waama diggoona beetote, shuchetino televizhiine dabbechina'ot. Hanaachino qannayoona, Kaf guudooch beet ispoorte harichiyechina'o daggooche ikkeeno tunet, harichiye immechino doono Selemoon Digaafna tookka yagoon geddeton. Yiichininoch aaxxe gatiyoon qoccitina'o battiya bedaachete immo hin programe ciirooch itto danem moochaafone. Tookkito ageemmooch ooge no ataallone. Ashi busho bi niyoommona, bi qaatoommona, bi kitaamtoona, maccoon gaacoon quyeehe. Ebin hallo hakkit mallechina'ochi shigo wochi wochi yakkireemmona, hanaachino ibbeenochommon wotta, ebi malle mashaame qayoona, macco waamona aafooch boono kiino shagaan oppeebe yagiye. Illa Kafi televizhiino maccooch bi hakkit wotton yiich shuuneetina'o yakkiriya beddiyeete immo indeti moone. Ebochem no ibbeeno. Ta shigo Solomon Dagaf gette. Ta shiijo Kafi guudooch, Bonge katamooch, zeere gutte, xuggera gooche ta shiijeto. Illa ta shiijo bin tunommana, ta be mihinno illa niyo kishonane, inde kishonan ta diccito. Yeerish galleto beda, illa ta shiijo bin shay. Ta doyito kinne daqqe ko doye kexo wonna Atse Beda Maryam geta ceekke beeti doye kexooch, and Grazmach Pawulos geta ceekke beeti doye kexooch ta doyito. Aroche ikkinnoche tiiji shirittino beddaha aro doyata. Aro ba shabaattinne kiino aallet qoodooch shabaattinnon shatta and Bisha Woldo Yohaannis doye kexo gette beeto shabaattinnona shimittinon aroche no tamarito. Shabaattinnoche tiiji 12 beddaha aroche ta doyito. Illa ispoorto geto taach kaayon wodde gaacono ta shimmite, maccoocho wodde gaaco immet. Illa arobe goore bushisho egin ariyeete, and beetina'o ikke ikkena'o beeteete. Ta and baate kuwaasoni gamin anta shunnabeto. Halla wodde kaallon Bede Maryam timirte gexochi kuwaaso qapabe, qapabe. Xum gexo taggemon ta suro kuxe ibiya ta bi alengoona garafi ibiya ta xoopete gooro beete. Aron shallega ta ammana halla ispoortoche ikaache wodde kaallon yulliya ta beeta. Ciirochi hamma'a ashirinne kimochi shagga'a ta geta. Ebiyo huma yixe balla 73 nato bane. Ashirine kemosh ta beeta ta shuriyoona ta shuraron ispoorte tommo ciinnit awraaje astadaaderona beet komito hin busho ispoortona mi bi salaxin gaa nooch wodde gaaco immemmone geta ikke ብሔራዊ ቡድን አሰልጣኝ Taddese Wolde Aregay gette beetone, Jimma, shiritte awraajjena waane matti a giddet noon salaxi iboon shiya. Aro salaxana ke gutte agenoon salaxana ciicha waachata. Awraajje mirxe budunoon salaxani bege ta ayyoocha gii. Ta ayyoocha bi giitina bo amone, mato alaqo, shaalaqo, astamaaro, daayirektero, amo merexi ta iiche biya shatto. Shatta ta beeta himmono amone. Doono Salamun Woldi gette beeti hini awraajje astadaadereno beetino አትፍራ። አሰልጥን፣ አይዞ! Wone shiya ta wo kupholla. Kupha aron yechata beeta. 73 ba awraaje mirxe budunooni salaxxane Jimma yechaamit. Aroche Jimme waancooni yechawaaton. Arona dabbiyoochi 74 ba shiritte awraajena'o Jimmi katamoochi baate kuwaase toppiyoona bare bare geemena'on. Arocha Tophe beete geta Jimma hamma aano geta, arooba aro beeti awuraajenao Kafi beete, Limmi beete, Jimmi beete, Benchi beete, Maaji beete. Eebo shina tookka Tophiya noa no baate kuwaasona wodde haddiyooni, wodde goolooni haddiya anoa areexi xoobooni yecha awaaton. Ando wotta 78 Maarena tooba, huma yiixe balla 78 Maarena tooba wotta Aggaarochi Limmi katamo, Limmu awuraajoch Aggaaro gettebet katamoch andir stadiyomocha. Arooba stadiyoome mirreqo geta bulle shirte awuraajo daneta noa. Middiboona nooch icheti kaayoche Kafecho beshi'i, Jimmi middiboon shannafi'i, ando waancoch gidde biya. And bedda taabbattiyaano, and bedda taabbattiyaano. 14 awura godaane Nisaanoona mangiste makinon bulla kice'i. Waancoch giddana noo tifoozottino waat macco qutton uchi'i. Qutton uchi, quttona, quttona tune'i, nacce'i, tulle'i, istadiyomo caphibe, duubbibe, hay hammamebe istadiyomo giibiya, noono wonno yechi, haylenye, haylenye, timono tibiya, bekkechi meni Jimmi kateme budinoone, besheto arooba Aggaaro dihitone, Aggaaro majamara dichane no waato, are gubbilla Jimmi kateme kilebo haylenyone, awuraajoona Jimmi katemoona bare bare ini bono wodaddare beeto, Tophe beeto. Aroche biin wotta ikka guttoona shannafiya no waancoon yecha kecha noa xumi Aggaare katamoch ikke Abbebech gettiya bete uteeloch aroche nooche to algu xum no toommo xaqqo awureeta, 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 awureeta xooppe qeyibiya. Illa ya onatiya amma astadadaro malakatiya amalla cicha anwa salamon non deni Jimma bedda debi bechi wotteti gooro beete. No macco goorona xoobo no danon ari 14 makina waati izbo wotte ando Bonga. Cookibe, cookibe, bigimon taati zibe tan bedda. 75 Maarena tooba Aggaaroche bi halleto. Yitana 88 tooba, zoono geta shinna kemoche tiji illa meni beet goorona, shaddiyo beet gooroch, are goorochi 88 Maarena tooba Hadiya zoonochi Gulle zoone Tophiyo geta wotta Hadiya hammahon. Are budunon yecha hammato taane ando. Are budunon daammono gaawe Tophiyo beete arooba illa baate kuwaaso baatonone, marab kuwaaso beete, handbolo beete, qircaat kuwaaso geta gette beet kuwaase kaayo beete, atletikso ruuzo beete. Aruna bulla Tophiya anwa, gaawe daachon deebana waanco giyachonani gaawe Tophiyecho tuna wotteto noone. Aroche 85 boy bomono Hawaasi katamoch mejemmere Debub Sporto jemmeriyo Hawaasani bi jemmereto arobo ebe Tophiyon yecha taane hammeto. Arocho wodde kaayon bekke'a gallamechi guudo tuna ane no wotteto. Antune baani ebi sporton ciinnumuna anno ciinna beto, Tophiyocha wodde kaallon dabano beto baale kuwaasochi. And tachi woddoni, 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 wodde Tophiyechi ashena gubbechetede. Bono shet nabo, shayo canina xallinon, and hala shayo bono dam gaga. Gesha alle ini, Gimbocha alle ini, Gawata alle ini, Addiyocha alle ini. Ebomon, hinicha ebomi kophittino tijimi moyinao beto ga, bare Tophiyono hammeshono no bushiisho getoni. Ebi wotta no guudo tonone, no zoono tonone, no dubbiyo tonone. No showe kaatona, kechesh bushiisho betona im shalligone takoti abeto. Amoch, illa isporto geto woddone. Angi shaahiyochi gaddi kaayinao beetet. Gaddi kaayinao gettebetnao, gine awuro, cabo, alolle dufo, diskese dufo, gaddi kaayinao gette. Sporte anona no hamga baro wotta, wocona beete, qaamini woco beete, daggitate woco beete, genje woco beete. Gaddi kuwaase Tophenao gette baate kuwaaso beete, basketbolo beete, marab kuwaaso beete, kishe kuwaaso beete, tennis teeblo beete, woddenao beete. Ebin no saattaf yanno. Amoche no mana no ciinna beto, woy giisheche atletiksen, woy gamnuna baate kuwaason, ache persenton no shuuna beto, areto amoch. Ebosh aakka echeyete, qoyte emochi kono taqawuto. Aakka echeyete. Amon, bajjito kon. Ashone aalleto. Harchiyechone aalleto. Koomitone aalleto. Woy guidance aalle, ini amone irto. Ebi tunummona guttinnocha wotta takoti abeto. Kuwaasonana duhon ciinna beeto none. Diha beeto none. Woddo dihito none. Shaayoch. Kafi bune sporte kilebo ooge, ooge gijjoon yechit kilebone. Ooge gidech asheena'on yechit kilebone. Ooge maccechone. Wodde daggaafechone. Taan yeellito televizhiinoona ikke gutte agen aaf shaahi. Shirita hullona kechi waahemmona taa yeellite. Gonde yeellona. Kafi wonna no salaxxane no doyoba, no bare asalxaanyo inkwaan aroba, hemo asalxaanyo aallone, ikka ta nuucho Sabsebe Wolde Yohaannis gette wexu and Ameerikaane bebeeto. Aro beet gooroch, Kafichi kilebo awuraajjo tune, kaayoch bi hamiga, 2-1na wotte waahe, shannafe'i. Woy 2-1na, shannafi'i. Woy 1na, shannafi'i. Woy shannafe'i waahe. Ebini no ariyo. Shirite gimo, Kafi sporte kiinocha asho yeellitone andicho. Woddiya gabiya, woddiya gamicha ciicha beddiye. Harchiyoona taachi wodde goorone ta beshito, 73 jamarena toche agettane. Merrejoon taksho beete, woddo beete. 73 Amete Mihireto, 1973ne. Gutta keemotono. Are gooroche yamara illa woddone hini no awuraajjo gete no, guudo gete no, illa ando beettane, woddon beshittane, shaahiyoch baate kuwaaso woddon, woddon dojjit, pirojektono dojjit, ogooge woxxaateno dojjit, Addis Ababa Isteediyomocho woddo shuunet, ebiyo koototo none, 1992ba, hini sport komishine tewakkayo shuuna ta beeta. Baha Giyorgis gettebeet kilebo beshe ibiya, are kilebon Addis Ababa Istaadiyome saato 1 saatene faqqadiya beete. Arech 1 saate salaxxaniho. Harchiyon immo. Ebiye gubb wotta Jaan Meeda gettebeet gaddi meedo beete. Aro wotta aroba sponsoro tunet doono Dokter Ashabirine. Dokter Ashabir sponsoro tune ebi kilebon akki daammi biya. Ebiroone wodde shuunon shuunoton. Aroon woddoon shuuna no beeta ciirocha federeeshino pirogiraamono shaggito qidaamoba no michiroba xumi tune xumi biya echocho no irto. Taqaawame giddiyocho irto tune nooch. Taana Dokter Ashabirna koomite naona federeeshinoch amma no echeta. Aroba Hawaasi Kanami wodde, wodde moon kaachiti Afrika kilebe naoch hammi kaachibe budinoona. Ayyere toomoch Leegos shirita hullona shannafe ba waa beeta pirogiraam tichi nooch dirijito, ልክ እሑድ 10 ሰዓት ላይ አዲስ አበባ ስቴዲየም ተገኝታችሁ ውድድሩ እንድትካፈሉ geta, giddoona amma giddaana 6-2na shannafiya kechetone. Gettoch amooch baate kuwaaso harchiyon qaawi, harchiyechono qaawi, ariitashono qaawi. Koomito geta ciqqi koomito toone, ariitashone. አሁን and niichi taach wodde maxaafo beet, amali beeto maxaafe no ta amalet taacho gimbooch, ta beeto gimbooch aro ta aalle mowaal maxaafon shiijerooch beshiyo ta irtite. And ta irti bennaba amoone ciinna ta beeta, ta gitane beeta taan asho taach beet ariyo tuusho tuniba. Echebe amallibe wotere gaawe shiijeron dane shoonowaana ebis gommoq echeto ga gaawe yaane ta beet. Ebiroone bi aaf Derge gizooch beet sport shuraaro gaawetone, hiniyo gaawetone, and hini no ebi beshi beeto amoone? Tekniko taktiko aafichon andichon ikko toone. ዘመናዊ saayinsoona aroba inkwaan ሰውነት ማጎልመሻ መምህር bi geta, and geteyibeete sport saayinsone. Ebichi innoona saayinsoona hammiti teknoloji salaxxane giddoona wonne silxanoona ikko toone. And amoone beet harchiyooch wonna salaxxana no koteta sheenawo shaddo iche moga ግብአት ይሆነናል ማለት ነው። Ebo iche moga shuune waahe irte mowaal. ማንበብ ነው፣ መጻፍ ነው፣ ማስተዋል ነው፣ መስራት ነው፣ ፕራክቲስ ነው። ሌላ ነገር የለም። ተአምር አይፈጠርም። ሰማይ ዝቅ ምድር ከፍ የለም። ዋናው nech beet gaboona timoone. ዋናው and ta yeelliyaach sporte toomooch amooch ta yeelliyan moyo ta woddo ariiho geto toone. Woddo taaye besho arii beet bushiisho beete. Ebosh inu boonoshina tookka dabbiya. Ano shuune ga ta waane no daammiyeete. Boonoshi waane no daammo ich wonnecho amoone no aroba yeerchone ikke maaliyen awudde kaalo no shaadda kaacha beeto ተለዋጭ ተጫዋች geta. Anooch gooroch biirone bi gettebeeto, biiyo beshemone. Aro biiyo ariyaanone. Amone arooba noo beeti iritoone biin halli beeto, arooba gin amaallo amaallo cikka waancoo yechaa noo abeto, salaalem wodde waancoon yechaa noo ato. Are goorooch gaawe futbool aanoo beete bushiishoo arooba matee boonoo beeto ባላቸው ፐርፎርማንስ ብቻ ነው። በቃ ሌላ ነገር ዘመድ ምናምን የሚባል ነገር እኛ አናውቅም። ይሄ ምናምንቴ ምንም ነገር አናውቅም። በእውነት እውነተኛውን ስፖርት ለማምጣት መታገል ብቻ ነው። ከፋ የሚለውን ስም ነው የምንፈልገው። ለምሳሌ አሁን የሌላው ብሔረሰብ አባል በጥሩ ፐርፎርማንሱ ለከፋ ይመረጣል። Aro bi maraxemmone, bi maxemmone, noomo noone, noona hini noo guude shigoon ceekewooch gulleyoone qiccene beeto. Arooba amooch nooyi shoo gaawotone, boono shoo gaawotone, bushiishoo gaggiroone beet aroo beet noocha nooci nemona teknolojiina baribaroon andichoo wota bari aro bari harichiyoota ammet baatee kuwaase kaachechina'och daggoochena bi kaashoo mareba Getaachew Disaasino Itiyoophiya waxaate kilebooch kaachi Gibtsooch hammi kaachiti bushoone, gitite ikko. Duchee weyim Zegeye Gebresillaase getee inge Boongi bushoo isha woona one, ebiyoo Addis Abeba and beete. Ebichee baroo baree na'o Addis Abeba daggoo giiteete, and shaahiyooch Terefe gettee beetono, ke goalkeeperoo beeto, and Addis Abebane beeto. Gaawo bushoone, kifle hagerooch wodde kaalloo kaachite. And Suuphe getaa Huseen Faaris gette, and Wushane beeto. And projekt daggoyoochee xurtoo kechito shaahi illa wodde na'o, Gizaw Wolde Maariyam getteebeetoo beete, Kifle Teferi getteebeetoo Wusha ke goalkeeperoo beete. Ebichee Tigistu Behut getteebeetoo atletiksoona giishechoo arichebe bushoone. Illa baree na'on battettaane, wodde goorooch, wodde gooroon harichiyoota hammet qoodooch. Kilebo, zoone kilebo, mirxe zoonunoo guude mirxe budinoo Debuubooch aabichu bi hamma getaane selexeniya beeto. Awraje gooroochoo taane mirxoon selexeniya beeto. Illa ebinoo koniyoo ariye, ebiyee baroon ebita simmeetoon quyooch hin high schoolooch maddebeetaane kaalloo isporte astamaaro tunaa, gin boochee maaddoona ta tuuttoona ta caammoonoo gedaa woccaa waa. Gooper gooppaachoon tamaaroon selfoo gedaa, sandaaq alamoo kichiyaa kilaasooch astamaaroo meen gooper gooppaachoon kakkiyaacha taanane, kilaasooch tamaaroo giibeeto, astamaaroo giibeeto. Ebichee areddee shirteesaa ta caando gin bewoota ta qixooch hammaa ta shaafiroon aroochee ta shaacaabeeto. Ebinoo koniyoo arii hinge Boonge ashoo, ebichee ta battiyaano amone? Isportoo bexaam illa taane gaabiyecho, taane. Taach gaabiyoon beshaa aayi beet ebiroo isportoo taach illa ta yediimmoona bullemoo ta taayootoon and beda ta gabeto isportoone. And baroo keta bushoo keejinne bushoone, and Addis Abeba isporte yetemooch maxxe bi hammito, arooch bi beeto. Woddoon illa taawo yuullaa beete, bushiishoo yuullaa beete, indiyoo yuullaa beete, illa maccoo bi immibeeti qoyitoon deqqa taachaa amaalla ane ta beeto getoochee. Ane ebichee baroo giishechoon baasketbooloona handbooloochee gin wodde bushiishoon daniyaache. Ani shaahiyooch tamaariye kaachi isportoona shabaa guttooba handbooloona baasketbooloona Beenchooch hammaa no kaachet gooroo beete. Arooba Beenchooch hammaa kaachaa melse kaayoon Boonga getaa 92na shaaye, ዘጠነኛ ክፍል, 92ba hin high schoolooch Bede Maariyam, arooba stadiyem aalloo. Bede Maariyam kaachaa no xume, daanyee na'o xume be kuwaasoo bekkiyaache biya kaayoon neechiyeto neechi boono neeshiya maaddane. Waare tetoophiyemmo and kuwaasoo neexetone, amo kuwaasoo bekkiyaache, neechi boono neeshiya maadda hari. Ebiya no hizboo arooba isportoon shunne yeerichoon, Boongi hizboo isportoon shunne hayiloon hayiloon. Illa andichoon giishechoo yeba yeba ariyaache ni arif seensoo baroon. ነጋዴው ምኑ ያለው ኢንትረስት በጣም ኃይለኛ ነው። Ii getaa Boonga Bede Maarawooch hammoon taa arooba aselxaanyoo taane, kaayoonoo kaachoo eecha kaachaa no beeta. Andoo halla gooloo giyaache, aabichuno giyaache biya xume iwaa ciiroocha shagga beddaa guttine geemoochine. Abba buche deqiiqaawoocha kaafi ikke ikkeen geddaa የሃይስኩል ውድድር tamaariyooch ikkeena ashennafiya ane, Yeerin gallata. Boonoshinoo gallata no gallatiya ane imma no keyoon ariyoo getooch. And ebaroone ta shalligoo, aroone ta shalligoo. Amone, and Gibtsin misaaloo daamo hakkiyon, Abubeker Naasir misaaloon daamo hakkiyon, Gibts okka bi geta hach bi geta isportoo bi qaji qaji biya woddoo bi giccata qaji biya isportoo neechiya neecha projekt raggoo giihan beqqa meceresho gaa projektoo bi giya Abubeker Naasir boonoshin shaahibe bushiishoo danaan. Amoochee eboomon illa taach ta gondoon qaye getooch iritoon taafoo hini beeta waamoo waaye beete halla maaro taach chemoo gaa ikke gutte natoo neexo tegaa Noo spoorto shaahiyooch bulla spoorto neexebe getiyaanon getaanon desh projektena'o beeta projektena'on tookkiree shuuraareebe ariyecho kiceeta spoorte mikire kexona ikke gaawe iinjo giya archi boona immi iyaato beetogaa ikka guttinnoon wotta hini spoortoon neexagaa wodde gijjo ufee beetooch are gijjeena boona spoortoon kuubee mooyina'o maateriyaloo noo koomita gubbich amooch am bushiishoo woci aalle beeto mandii bi beeto woyee harchechi irtoo tune. Woyee bi giddi beet harche irtoo tune. Woyee gide woyee dambe silxinoo ichee beeto shaayi. Woyee giishee beeto shaayi. Woyee noo koomite yechi qaayoo shaayi. Ikker tallon aafchi shirte gooloo gihee kaallo. Ebin ciinniti shiijerooch gubbich kiino aalle achemmoch ke guttenato noo shuuneto gaggaayo na ta yaabeto. And wochoon ta immemmo gurmaashee na'oochaa. Gurmaashoo yeerichoon and wodde moonaa hammite. Ariyoo beete. Ariyoon aabichee noo ariyaa noo kotiyaa beeto noo hammaa beeto. Immon ariyoon noo qaawi. Anta ariyoon ta imo qaawiga. Illa mali. Yegan mabraat gettebet moo waabe. Ariit ashoo beshiyo qaawi. And wodde misaaloo beete, ariiti na'ona and yeerichoni. Noo waana noon giisha beto noo shaahiyo. Ebi shaahiyani ariyecho aalliyanoon. Ta woddoo ari antoonon. Ta giishechee beeti nane. Areenane and kotaa ta kaachaa beeto toshina. Amoochi shiijiroo ta beshaa beeto wochoon. Gonde suusoochee keyeeta ikka guttinnoon shiiti nihoo indee na'o dabbi beeta. Doyee kexo dabbiba. Macco dabbiba. Showee geeno dabbiba. Halla beeti bulla biini bi kaatkaattona beeti ariyech asho tookkii halla iddiroono tunaba. Ebi gondete, igal bishoo gondete getti shigoo gondii biin gondiyoyena. Biin wocho caabcha giicca beeton immo noo shalligoo noo qaawi. Ebich bushiisho aalliyanoo, noo bushiisho. Macce metona yeelliyanoo yeerichoon. Gin ame tegbaaroochee tapsho hechi beeto imbeto. Nihoo inde dabbo aalikka. Tatti beddi. Guttinnoon projekti spoorto beete gettee beeto. Beete gettee, wodde kaali bushiisho ciki kaachi boono wottee beeto noo ciinaa beeto. Spoorto kaachi wa ciki waane boono beeto. Ebich dabbo kishechoon shappii beeto. Hayiloona shuuno noo qaawi. Wodde shuuno qaawi. Harchoon daamet noo. Bushiisho beshiyoo noo mandiiga. Tookkay noo beetin on becho noo qaawi. Ebin dabbi betaw shoocho. Tawaa beeta ebin bechunee beeta ta shaggee. Geto qallale moo tone. Ebich giishecho shuuniyaanoon. Aroo shappo beeto ebiroon. Hoo taas taw Tawaa noo beeto shay. Kafi Televizhiinoon oogichaa galleto, amoonee taan hinich beddahaa ceeggii. Ebom qoyitoon ittoonee qaayone. Ebom qoyito dojjoon immemmono. Noo tachemmono. Itti tachemmono. Kaachisho tachemmono. Halla masireketo aabo tachemmono. Waa ciinniree nooni imbite qoyito imbite it getooch, ittosh getooch oogichaa galleto. Shucheti noo televizhiinee dabbechina'ot, hanaachi noo qannayo dambay itto dabbitoniye bi shaahi beeto. Noo ibbeeno doono Selemoon Dagafi noo aadooch womonaa boyechit gaaccim qihoon boqoodooch galletehon. Bare aaboon bare qannayoona wottenoo daniyahe, diggoona beebot.